یہ نشار منی کجیں، یہ کجا شو؟ یا خدا، نو یہ بچکار منی را پون کتے، مردمان رہتی گاڑی اسٹارٹ کتگن، سل جتگن، دا بارڈر گوشی پچن۔ نشار ہمدا، صحبہ سرا کروس بانگو ندن، تئی کوکار میں سرا ہیں، چون کنے؟ بچہ دا تربتا ہونے کہ بچ دبیاں، بچکا کینسل کنانے، بچہ لوٹائیں نا۔ بچکا لوٹائیں، بارڈر پچے نو، ایک سالا کہ دبیا بوتا، اگلے بوتا، نو بارڈر پچے، اولا دا روزگار نہ بوتا، نو بارڈر پچے۔ واہ، تو یہ بچہ سرپہ بات نہیں گئی، ایرانی راہ نا برتا، ایرانی چیزے اشا مکایا، چیزے اشا نہ آیا، مردم درنا اسرا جتا پات کتگا، گاڑی تنگا نشتگا، تو بچہ ساریا کینسل کناگا رے۔ یہ چونیا گاڑی تنگا نشتگا، کیا اشی ٹٹی پدا لڑی انت، دگہ جاہی جتگ، آدیما ایرانی پیسر کتا کہ مدرہ آئے گا، مردمانی گاڑی شر کتگا۔ تو برا نجیبی نمبر ءَ پگری ہمسایگانی کرا، نجیب زامرانی ءَ را پونے بیا، نجیب زامرانی وڑے کنتے حال ءَ ترا دم، بلے بچہ تو ادا ملوٹائے، مارا بزگ مکنائے۔ نجیبی نمبر و ترا سر چنکانی ہر ٹیم تو پیک دے۔ منا گون نہ، نجیبی نمبر ما پیک نہ، من زی ہمسایگ را بگے باڈر حال گے۔ باڈر حال میں سنگتا مردم گروپ اندرا گپان چیزاں گوشی باڈر پچ، منی بچکا تو چیا لوٹائنگا نیلے؟ یہ موبائل منا دے ما۔ تئی بچہ زنے ادا کار کتا، یہ منی دستان چار سوچنانی، گدے دوچگا سوچنانی، لنکو منی ٹونک ٹونک کتگا سوچنا۔ تو بچہ لوٹائنے ترا ادا کیس سہلا پدن کجا چے کارے؟ دوست کے نہ من بنگلہ بستا، منا تو لاپا داتا، تو چوتی شے کرو کاڑنگی شو نہ بے تو منا دے۔ من نزانی، اگہ بچہ لوٹائنے منا پارک کنی۔ ترا کہ چونا نندگی نہیں، ترا اللہ و بے بابل منی بچہ را سال یے پورے من پچم نہیں تو، منی دل پورا ترکگا۔ تئی دل پترکا تو بچہ کی دل تئی ہیچ دل ترکگا نہ، تو شاید بارڈر پچ بہ کاری۔ دعا مدک منی بی۔ بچہ مار لوٹائینی، تئی بی پی منی سرا مدام، یعنی بچہ لوٹائینی کہ من ادا چے کار، بارڈر کار کم نہ، مطلب یہ بچکاری نے من نجیب زیاں پون کنی، تی بچہ لوٹائینے گڑا منا پارک کنے، منی حق مزوری منا و شما برباد کو۔ ترا یکوئی نشارہ کہ نام اگر ہر ٹیم موشی منا پارک کنے، ترا کہ روگی ترا اللہ بے با منی باری، بلے موتی چکا چو نہ لوٹائینی۔ سبحان اللہ، منا پتو ماتا چیز کو تو میں گاری نہ نندا کہ اللہ میں ترو ریک لینی چیرا تر رینا۔ ریک لینی چیرا ترا اللہ بدیا منا چیا کہ تو منا چیا بدیا تو تی روچانا وارتا، من دن گئی چکو بتا اندگے دیدار نہیں تا۔ تو ہوتی دیدار نہیں، منی یکین چکین دانگی 3 سال انتی۔ دانگی، تی دانگی۔ سرا بھروسہ چی من منی من نجیبا پون کنی، نجیب دا کہ تری تی سرگا آسا داری۔ نجیبا فون کنی۔ نجیبا ٹیم بٹے ٹک و میری او ہتکے پتارا رد دات کی شی بچہ بزور زامات کنائیں، تو پدا تو منی سرا ای وڑا ظلم ہے۔ ترا جندا منا دم۔ نہ دیں موتی موبائل۔ نشار، منا دے نا۔ من گد دوچا نہ دیں۔ واجہ نے منا جانے کہ بجنے من موبائل نہ دیں۔ موبائل تو نہ دے تو ادا ہن نند۔ ہما روچا ترا ہمیں ڈاہیا تہا کتینی گو مرتینی گو، یعنی آدم بی بلوچا شپا نہ نندگے دگہ تو شتگتے۔ قربانی دا تو ترا جنائیں تو ترا گرائیں، بلے بارڈر شپا کلا کامیاب کتن کی کامیاب پاچ دن دیا بہر بارڈر تنی کلیئر نہیں، تو بچہ کینسل کنے لوٹائیں۔ پاچے وان شر بارڈر کے پاچے متراشی پاچے، مردمان رہتی سول جتگن گاڑی۔ لوٹائیں، لوٹائیں۔ منا پارک کنی، منی لوگا منی چیزاں بنے مر رہی۔ ترا تے چمپلان تے گدا ہم ترا نہ دیں گے زنا تو کٹت گئی منی بچہ۔ نہ، یہ مولا تری تو لب لکی، پدا لب نہ دے شما۔ نہ دے میں کر لب نے تو ترا ماز رنگ لین گیا۔ تو وت لانک بس کہ من نہ دا بچکے تی ماں بچہ لٹا گوشتی گوشی کہ یہ گن جی بدا تو بچہ دبیا کارا نیلے۔ بچہ گدا دے تو ساریا دودھ کا منا بچہ را شرک بورا۔ سورا بدار ما نوز۔ نجیب زامرانی ءَ پون کنی بیتے منی حق نہ، نجیب چونے کوئی ترا چنکانی سر نجیب نجیب۔ مارے آشی بات مرد را گوانا ہتکے دا بچہ زاماتی کو، نجیب میں زاماتی کو تو۔ ہو، نجیب میں زاماتی کو، منا موبائل دے ما پون نہ دے موبائل ترا، جواب، جواب، جواب۔ موبائل ہم دانی تو دوتی کشے کشے مر ترا گٹو کنی منش موبائل ترا نہ دے۔